Qaqa titinaka. Mä kutin achachilax allchhi imillapar akham arxayaskäna. Waway, aka ch'alaram qut uñtma. Titiqaq sutiniwa. Ch'amak manqhapan qaqa titinakaw ukankasipkixa. Achachil, ¿pumanakaw ukankix sista? sasaw imill qallux wali pharxtata jiskt'arakitayna. Qaqa titinaka, ukaxa titi qaqawa. Ukham qhipar sutichxapxatayna. Achachilax jawariskakiritaynawa. Qhapaq qullan awkiwa pacha, uraqi, alaxa, uywa qallunaka, ukhamarak jaqs inuqawatayna. Kunapachati inuqaña tukxän ukax, qhapaq qullan awkix khunu qullunakaru utjasir sarxatayna. Ukata wali khathatayqir arumpiw arsutayna. K'uchipxmalla, aka suma pach churapxsma, ukan sumakill qamarapxma, sasa. Khä pachanakana, aka qutawjax mä suma umaqatänawa. Jaqikam uñch'ukisiña, ukhamarak ch'axwañanakas janiw utjirïkataynati. Qhapaq qullan awkina sapalla kamachipax munañan qullur jan mistsuñänawa. Kawkhantixa jupaxa utjasïna ukaru. Ukat mayni jaqix akham satayna: Ukhamaxa, ¿kunats jan mistsupxsnaxa? Jupjam munañaniñ munaraktanwa, sasa, ukhamatwa kamach pakintapxatayna. Qullu patar niyak puriñampisipkäna, ukapachax mä asq'arkaña, ukhamarus ñik'ut sayarayirpacha ayquwiwa ist'asitayna. Achachilax wali llakt'ata chuymampiw khakt'asjama arsutayna. Qhapaq qullan awkix walja qaqa titinak jaqhi p'iyanakat aywirayanitayna, ukat jaqinakaru manq'antayarakitayna. Ukan niya q'alpachaw jiwarapxatayna. Ukhamipana tata willkax 40 ur arumanakaw jan ch'ujtkay jachatayna. Jachatanakapax mä qutar uñtataw sayt'arakitayna. Jach'a qutax taqpach titinakaru axskatayarakitayna. Juk'a qhispir jaqinakax sapxataynawa: Qaqa titinakawa. Ukankasipkiw qaqa titinakaxa. Titi qaqa. Ukat imill qallux jiskt'atayna: Achachil, ¿aka qutax ukhamat uñstawayi? Jisa, wawaxa, uka kikiparak ayllunakasas mayamp utanuqawayaraki, jach'a aymar markaxa. Qullan willka tatan khuyapayasipamp ukhamarak pachamam taykan munasiñapampi. Ukatwa willka tatar munasiñan wiraxucharu, pachamam taykarus waxt'anakas luqtasipxaraktanxa. Ukhamwa achachilax mä muspkaña jawari jawart'askäna. Ministerio de Educación. Bicentenario del Perú, 2024. Gobierno del Perú.